Good afternoon. How are you all doing? That was the Raasay set, which I wrote last year, and it consists of two tunes, one of which was called One Last Hill, and the other one of which was called Don't Take Away My Aga. I'm gonna follow them up with two slightly more traditional tunes now. The first one is a strathspey called Earl Grey, and the second of which is called The Hurricane by Scott Skinner.